dunia. Ĩĩ. Nũndũ katika dunia nĩ ona organizations nĩ zindonya ũneena nasyo. Iko kwa ikatũtethya kwa mĩvĩa yĩ kĩvathũkanyo. Ĩĩ. Asante. Asante sana. Masaa maitũ mathelela vu, ndakĩtalĩ, o ndatĩka ĩmwe, ũtũmani waku wa mũthya kwa andũ ma Masakũ na Akamba na Akenya. O ndatĩka ĩmwe. Kĩndũ kya mbee nĩ, nĩenda kwĩtya kula sya seneta wa Masakũ 2027. Ngũniei kula, nzisyei na wendo. Nũkĩte na wĩnyivyo. Ĩĩ. Nĩmwĩsũve mũnenge kula sya seneta wa Masakũ. Na ndiasya ndatai. Na mũkaĩkĩĩa kana ngamũthũkũma nesa. Ĩĩ. Kĩndũ kya kelĩ, Akamba makwatane. Tũkwate mũtongoi witũ, Kalonzo wa Musyoka, kw'oko. Ĩvinda nĩyĩvikie. Yu nĩyĩlĩlĩkie. Saa sya kwatha nĩsyo ithi. Vai ĩvinda yĩngĩ twaĩtha twĩ positioned ta yĩĩ. Ala mathaa savaa ya ĩvuti. Ĩĩ. Kala kasavaa, kala kanyamũ katune, katune vaa yu. Yu no saa ya kwathũkĩa. Ũndũ kula yitũ nĩyo yu savaa ĩla nzeo. Twose, Akamba twose ikula, nĩ kana tũithiĩtya kula mbaĩnĩ ila ingĩ. Na yĩ nĩ ready. Yu kũũ sya Masakũ navinĩthye sya Senate. Nĩngũsemba vaa Central. Na ndisemba vaa Coast. Na ndisemba vaa Taita. Nĩ kana wĩsethĩa nĩneetĩsya mũsumbĩ witũ, Kalonzo wa Musyoka kula. Kũu tũmwĩtĩsye kula kwa nzĩa ya mũuo. Na nĩngwenda ũcondemn kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa political thuggery. Yaani andũ ma opposition kana andũ ma ikundi sitũ nĩmakeiye ũkũnwa mũno mathi siasanĩ. Kĩndũ kĩĩ kyaĩlĩtha syathelile tene. Mũndũ ũla nũkwenda kĩvĩla, na nĩsenga mũno anguni siyũkĩla ta ila syookie ĩvinda ya demonstrations. Makwete malũngũ, na volisi ĩtembeanĩtye namo. Andũ ma mũndũ wa mũthemba ũsu kwovwa, kwoswa akakwatwa. Aĩ mũndũ ũsu aitambanio nake. Na yu andũ maendie o vaa Kariobangi iso, makũna angĩ, angĩ maananga mĩtoka kũya Western kũikũnwa kura. I am just saying that twĩ Akenya, after mũthenya wa kura ila inakũniwe, kila mũndũ asyokie mũsyĩ kwake. Ĩĩ. Tiyaĩle kwananga mali. Na ũnyuvani wa 2027, serikali ila yĩvo nĩyaĩle kũenishwa kana ve security. Nĩ kana andũ maika intimidatiwe kũla kwitũ. Kũla twĩ ũkũna kula, male ũthi ũkũna kula, na kũla kũngĩ mayĩtha matena ngambathi. Kũu ngambathi iikethwe, na andũ maitũ twĩthe na mũuo. Nĩ kana tũkũne kula sya mũuo, nĩ kana tĩsinde kĩvĩla kĩĩ. Andũ aa maikeseasya tũmasindie kwa kĩĩ na kĩya, tũmasinde nye takwa. Ĩĩ. Ũla waũngamĩte seneta, na kwaũngamanĩte nakwa, ngamũsinda kwa kya, na indienda kula ithokwanw'a. Nĩenda andũ mete italwe nesa. Ĩĩ. Nĩ kana ila syakwa syonthe syatalwa, Yumbya, Yumbya, Asante. Yumbya, Yumbya. Asante. Yumbya. Asante. Thank you. Nĩtwatana kwĩana naku na kwĩw'a wisdom.